Bâdhân kaulâ molja'aghi nèka, ghulâ-ghulâna Kè Sufyan. Bâdâ ca-kanca tahfidz, orèng-orèng sè afal Qur'an artèna. Panèka èpacampo bân Kè Sufyan, nèka bânnya' lalampan. Pertama, enga' sè malem mangkèn panèka. Sè lakè' èngghi Qur'an, sè binè' jhughân Qur'an. Nèka Arnadi, Besso', Kalabâng, Bândâbâsa, rajina panèka dhâri Podây. Nèka jhughân Qur'an. Bâdâ, ka'dinto. Oh, camporan Lamparan kè sè Podây. Sè lakè' Lamparan, binèna rèng Podây. Tapè Lamparan tas-attassa Podây jhughân. Para junjungan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi lakè' nèka Qur'an, binè' Qur'an. Nèka bâdâ lalampan. Tamaso' Kè Obâd. Kè Obâd Yusuf panèka. Nèka Kè Obâd nèka Qur'an, rajina jhughân Qur'an. Kaulâ èmot malah mon sè Kè Obâd nèka, sè ngangkat mon ta' kalèro nèka Kè Muhammad Nungsari. Sè ngajuwâghi mas kabin nèka Kè Sufyan. Aropa malancar otabâ nyèttorraghi apalan 30 juz. Nèka mahar, mas kabin. Kaulâ bâli tombu kèya nyatana. Apa èpadhâddhiyâ mahar Qur'an 30 juz? Ca'na kaulâ, la tako' bânnè ka Kè Obâd ta' kowat ghi. Lèya mon sè Kè Obâd bân Kè Sufyan mangkèn. Sèngghâna, napa nyamana? Nyaè, bâkto ghânèka rajina Kè Obâd panèka, pajhât ghi' ta' patè cè' lancar. Hatam, hatam, rajina Kè Obâd ka apa? Nèka kan tadâ' orèng, kan? Ghi' ta' napa rasanè, ta' bâdâ orèng, kan carèta ajâ, nèka ghulâ-ghulâna Kè Sufyan, iyâ, nya. Apa? Fitnah hasan. Bâdâ fitnah hasan. Napa nyamana? Mahar sè maso' mas kabin nèka Qur'an 30 juz. Nèka bân Kè Sufyan. Dhâddhi, bâkto ka'rowa pertama kali anikah, pajhât hatam. Hatam, rajina Kè Obâd nèka hatam, bâkto ka'rowa coma ghi' ta' patè lancar, ghi' ta' neggu'. Lamilana, mangkèn misalla Kè Obâd nèka bâdâ parsyaratan kaangghuy ca-kanca lakè' bân binè' hafidh-hafidhah, mon ta' abinèya bân alakèya kodhu neggu', èngghi wajar. Karna wajar nèka anuwan sè jhughân dhâri Kè Sufyan nèka, nèka ghulâ-ghulâna. Nah, kaulâ kanca bâdâ, kaulâ andi' kanca. Maso'a ka ca-kanca hafidhah. Nèka. Jhân arowa kaulâ ngoca', arowa ghi' ta' anu, rowa ghi' ta' marè, suwi-suwina marè, ghi' ta' neggu'. Ngoca' sè maso'a nèka, na? Bhunten, ka'dinto karè 2 juz, ca'na. Boleh. Nèka. Tiga ta' èkabâlâ, gitu. Ta' lèbur mon èkabâlâ. Nèka ca'na ama', mon pidatowan neng è walima'an nèka ta' penting nangès-nangès, bâto bâdâ kerja. Nèka sekolah ca'na ama' nèka. Ampon. Karè 2 juz ca'na nèka. Iyâ la mara. Kaulâ ngoca'. Pokok bâdâ dhâbu sè engko' ngèdhing langsung dhâri Kè Obâd, mayu engko' sè nyeppon. Ollè selang bârâmpa arè, kaulâ tapangghi bân Kè Obâd. Kaulâ mator ka Kè Obâd, "Ka'dissa' sè anyama ka'dinto, ka'dinto, bâdâ sè maso'a." "Èngghi, Lè', bân kaulâ ècèka." Ding ècèk ollè 21 juz. Artèna karè 9 juz, bu ma' karè ngoca' 2 juz, kok kan? Arowa korupsi la 7 juz. Masya Allah. Kapuru. Sè kapuru ta' apal Qur'an, sè jhek-jhek sè apal Qur'an, bu tabâli'. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Bâdâ kèya ghânèka lalampana. Artèna, sè lakè' ta' afal Qur'an, sè binè' hafal Qur'an. Bâdâ sè tabâli'. Bâdâ sè lakè' afal Qur'an, sè binè' nèka ta' afal Qur'an. Mangkana kaulâ empo mator ka ca-kanca, empo napa nyamana ngoca' ka ca-kanca. Jhâ' rèng kaulâ mangkat dhâri dhâbuna Ki Sufyan. Arowa engko', dhâbuna Ki Sufyan nèka kalimat aslina, kalimat aslina. Engko' ma'mun, wa, bân engko' èsoro ngapallaghi Qur'an, jhâ' engko' terro neng è tang kalowarga rèya bâdâ sè nyafa'atin. Adhâbu ka kaulâ nga' ghânèka. Èkèr-pèkkèr bân kaulâ dhâbuna Ki Sufyan, "Ah, arè mon nyafa'atin andi' tarètan bâdâ sè apal Qur'an, nyaman. Laènna satoju satarètanna ngampong ka sè apal Qur'an, syafa'at." Ya, jhâ' adhâbu Ki Sufyan sampè' ka kobhurân. Sampè' ka akhèrat. Dhâddhi lèbât Qur'anna, arowa bisa. Pangèran, ka'dissa' tarètan abdhina. Pangèran, ka'dissa' embu' abdhina. Pangèran, ka'dissa' rèng towa abdhina. Pangèran, ka'dissa' la-bhâlâ abdhina. Nyo'ona ajunan kalabân. Lha, nèka bisa nga' nèka, aghu neng è akhèrat nèka marah. Dhâmèlana, mator ka ca-kanca. Orèng neng è kalowarga, napa polè sampè' pan-bârâmpan kalowarga. Nèka adâ'. Ampon. Ka ghu-lagghuwân sè ghellâ', panèka pajhât ghenna', bâdâ sè lakè' binè' nèka hafal sadhâjâ Qur'an, bâdâ sè lakè' malolo, bâdâ sè binè' malolo. Lha panèka pajhât dhâbuna Ki Sufyan, èngghâ parlo kaangghuy nyafa'atin. Dhâri dhunnya, langkong-langkong sampè' ka kobhurân, sampè' ka akhèrat, nèka nyafa'atin. Kaulâ bân panjhennengngan lèbât èsalamettè panèka komandan sè kaduwâ, padâ hafal Qur'an, moghâ-moghâ tambâ'â sekken, tambâ'â sajân sekken molaè dhâri hafalanna langkong-langkong èssèna Al-Qur'an. Para ajunan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè palèng jhughân ta' kala lebbi penting, Qur'an panèka bâdâ èssèna. Dhâddhi, napa nyamana bânnè ghun coma lafat ta' malolo. Tapè Qur'an panèka bâdâ èssèna, lènèng è kanto sè kodhu napa bâdâ tapana, bâdâ powasana, bâdâ parnyo'onanna. Malah bâdâ dhâbu, bâdâ dhâbu, para ru-ghuru nèka adhâbu, tadâ' orèng sè andi' pangkat, ca'èpon. Napa polè sampè' ka orèng wali. Nèka sadhâjâ neng è pangghâliyânna nèka asè Qur'an. Dhâddhi, orèng-orèng wali ka'rowa, orèng-orèng to-petto ka'rowa, sanajjân ta' apal ka Qur'an secara zahir, tapè èssèna Qur'an ka'rowa bâdâ neng è dâlem pangghâliyânna. Mèla ta' napa nyamana ta' hèran, bhunten, mon orèng-orèng andi' pangkat nèka, sadhâjâ dhâbuna, tèngkana, tadâ' sè lopota sakalè, Qur'an bân èssèna sadhâjâ tadâ' sè lopota. Karna napa? Karna patèkanè ampon bâdâ neng è pangghâliyânna. Mèlana, èngghi bâdâ jhughân sè jhughân napa nyamana è pangghâliyânna èkennèng, apalanna èkennèng. Kaulâ toman mèrèng carèta dhâbuna Kè Halil, Kè As'ad panèka hafal Qur'an. Sanajjân bânnya' orèng sè ta' onèng, jhâ' rèng neng è akhèr-akhèr omorra Kè As'ad panèka ra'-para' sèdhâ'â karè 2 taon, ca'èpon Kè Halil. Kè As'ad nèka toman adhâbu ka sèttong orèng, "Engko' rè karè sajjus, la." Sèdhâ'â Kè As'ad korang 2 taon, Kè As'ad nèka adhâbu ka sèttong orèng, "Engko' karè sajjus, la." Nèka artèna napa? Insyaallah, sanèka dimungkinkan besar, kemungkinan, besar kemungkinan, Kè As'ad panèka hafal Qur'an. Hatam, sanèka, ya, hatam, ya, nèka hatam. Lah, hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mèlana pajhât neng è sèttong daerah otabâ neng è sèttong kalowarga, jangankan è sèttong kalowarga, neng è sèttong daerah, è sèttong dhisa, nèka mon bâdâ orèng apal Qur'an, sadhisa nèka mèlo. Mangkana kaulâ secara pribadi sangat berbangga diri dhâddhi orèng Salettèrèng nèka. Karna neng Salettèrèng nèka bâ-bâdâ'ân nèka anu, napa nyamana orèng-orèng apal Qur'an nèka, bâ-bâdâ apal Qur'an nèka. Malah sè tokang maapal orèng laèn ka Qur'an nèka kan Salettèrèng. Enggak, ya laèn ngampong Salettèrèng. Kèng teka ngampong cè' anu, madhâi kèya kan nèka ya pun ngoca'. Abu sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi, mon kaulâ mator ka ca-kanca. Sampèyan ana' ta' andi', anu, è dhisa kanto tadâ' sè apal Qur'an. Akadhi sombong kaè tolo abu, rugi mon sèttong dhisa nèka tadâ' sè apal Qur'an. Na' kodhu sè dhisa, neng è kaluwarga ta' andi' sè apal Qur'an nèka rugi. Kè Sufyan nèka sadhâjâ nèka bâdâ napa nyamana? Ya, Kè Sufyan, pottrana Habib Husain nèka bâdâ sè ècangangaghi, ngawalaghi Qur'an. Pottrana Kè Faruk, pottrana sadhâjâ nèka yang kodhu bâdâ nèka setiap keluarga. Mon setiap keluarga nèka, anu, bâdâ, napa, èanjurraghi bâdâ sè apal Qur'an, napa polè sabbhân dhisa, kan nèka. Mèlana kaulâ mator ka ca-kanca, "Bu, mon pas sèttong dhisa tadâ' sè apal Qur'an sakalè, rugi." Ghi' bâdâ sè ta' kadhâbuwi, bâdâ sè kadhâbuwi. Sè kadhâbuwi ngoca' ka kaulâ, "Kadhi ponapa carana, Kè? Jhâ' ngabdhina ana' ampon anu kabbhi, nga' sè kasèp mon ngapallaghi." "Oh, ghâmpang. Kadhi ponapa?" "Ngala' manto." Nah, nèka solusi, ya. Nah, ngala' manto. Sampèyan andi' pottra, sedheng, pas habis ka taubat. Nah, ya, habis ka taubat. Mantan kaè habis ka Habib Husain. Nah, nèka. Nyarèyaghi abdhina Habib, nyarèyaghi Habib Qur'an. Coma bâdâ saratta, dhâbuna Kè Halil. Dhâbuna, mon sampèyan terro andi' manto hufad, bâdâ saratta. Napa saratta? Kèra'aghina sè ta' arosaka kaapalanna Qur'an. Sè kèra'aghi dhâlem, Mas. Polana bâdâ sèttong carèta, kan. Neng Wali Songo. Bâdâ ca-kanca tokang. Wali Songo nèka mator ka Kè Halil, "Maso'a ka ca-kanca binè' sè apal Qur'an." Èdheng-pandheng bân Kè Halil, enga' sè aghângguwâ kaapalan sè binè'. Kè Halil adhâbu, "Bâ'na ca-kaca ghâllu." Bâ'na jhâ' lèngghu tokang mènta'a hafid, èko. Waduh, èngghi pas-ngepas, pon aghâni, èngghi pas, palèng enten kan andi' langghâr, nganè èngghi, palèng enten bâdâ madrasah. Mon enten ènga', anu, ènga' sè bâdâ la anuna si Dewi, Mas Malang, Rèng Sogi, nèka, anuna, napa malè. Artèna, orèng apal Qur'an nèka pon ta' osa parèpot bân anu, pon, nèka. Lamon ghi' misalna, kènto? Anèka dhâbuna Samsul, mon orèng apal Qur'an pajhi asaka akan aghânggu ka apal Qur'an. Nga' ghâni kana anu, na kasara wae. Nah, nèka kasara ghâni, dhâddhi, nèka komantan anyar nèka, mèlana, du'aaghi nèka, du'aaghi. Kèng pajhât anu, para rabu, samangkèn nèka ghi' pon jhâman-jhâman nganèka pon nèka. Pajhât jhâman mon ngabâjâghi kabâdâ'ân-kabâdâ'ân. Kaulâ kadhâng hèran. Orèng apal Qur'an ma' bisa odi'in santa-santa. Neng è lowar, neng è lowar, enten bânnè ca-kanca dhibi'. Ghi' mon bâdâ ca-kanca dhibi' sè dhuli abâlâ, dhuli abâlâ. Dhuli, ya, anu, napa, ètolongana nèka samampuna abâ'. Takala abâ', ta' padâ bân Kè Sufyan, palèng enten kan, ta' nèrowana è budiyân, nèka è budiyân. Mon neng è lowar-lowar, wah, bâdâ orèng apa è Jakarta, neng è lowar Jawa, neng è man-dimman, sè, èngghi ca' ghâmpang, na, sè bânnè bina'na ghi' obât, rowa. Sè bânnè bina'na ghi' obât, mon kaulâ mator. Ma' bisa orèng apal Qur'an, nèka santa-santa kaodi'ân. Mèlana mon carètana Kè Obet nèka, bânnya', bânnya' orèng sè mator sambi nangès ka Kè Obet, sè pon, "Abdhina sakalangkong, Kèyaè, abdhina sakalangkong, Lora, abdhina kaènto hafal, ampon kaloppaè, ampon ontong nobâdâ hotmil kaènto." Karna dhina ghânèka. Dhing la molè ka masyarakat, apalagi neng è pondhuk, molè ka masyarakat, kemudian santa-santa kalabân urusan ekonomi. Pas saèngghâna arosak ka apalan Qur'an. Nah, nèka, lha nèka mandhâr èraksa'a sadhâjâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ langkong-langkong nèka sè salamet è malem samangkèn komantan sè kaduwâ. Sadhâjâ mandhâr terros ètolongana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka è dâlem kaluwargana. Bân jhughân ma'lè andi' na' poto, na' poto sè bisa nerrossaghi cita-citana para ghuru sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Bisirril Fatihah.